Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр. Тана оньгт бидн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программан тусхаҗанавидн. Студьд көтлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков күцәх төрмүдт нерәдсн таңһчин правительствин сүүр давулв. Энүнд региона, района, муниципальн негдлтин һардачнр орлцв. Сүүр деер Очир Шургучеев цаг зуур премьер-министрин цол даах гиҗ зарлгдв. Шин көдлмшән сәәнәр күцәх гиснд би иткҗәнәв гиҗ Бату Хасиков темдглв. Әрәсән президент Владимир Путина зәрлг күцәҗ, Хальмгин правительств экономикин халхар болҗах дарлтын бәәдлд региона экономик делгрүллһнә төлә түрүндк кех керг-үүлдврин зура батлв. Энүнә төлә немр социальн дөң, тер дунд көдлмшәр тетклһнә болн көдлх улст шин эрдм даслһна керг гиҗ Хальмгин Толһач темдглв. Хальмг Таңһчин экономикин болн хулд-гүүлһнә министерствин зурад орсн керг-үүлдврин тускар тодрхаһар әмтнд зәңглх даалһвр өгв. Көдлмш цааранднь давҗана гиҗ региона толһач келв. Прокуратурин бәәрн залвр усар тетклһнә болн муниципальн медлд бәәх өлг-эдин йос эвдв гиҗ илгәсн неквриг зарһ батлв. Целинн района прокуратур усар тетклһнә йос күцәлһнә керг яһҗ күцәҗәхиг шалһв. 2015-гч җилин бар сарин 30-ас авн усар теткдг объект Целинн района Баһ Чонс селәнд эдлврт орсмн. Эн объектд ус орулдг болн селәһәр ус йовулдг 29025 метр усна сурулҗн орсмн. 2016-гч җилин ноха сарин 1 шинәс авн эн объектәр Троицк усна баг Ик Чонс селәнә 106 күүнд усар тетклһнә таал тогтаҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Ямаран нег гемин хөөн эмнлһнә физкультур цогц-махмуд батруллһнд ик нилч күргнә. Әмтн энүнә дөңгәр күнд гемин эс гиҗ мелчлһнә хөөн бийән батрулна. Жемчуевин нертә таңһчин больницин дамшлта эрдмчнр эмнлһ авчах күн болһнд туста цогц батруллһна зура белднә. Эмнлһ авчах улс девсң-девсңгәр эрдмчнрин һардврт ямр кевәр цогцан батрулхин тускар мана дарани зурцт келгдҗәнә. Көдлмштән бәәх Владимир Кекляевд генткн му болв. Цогц өвдәд бәәхлә, шулун эмчин дөң күргдг бригад дуудв гиҗ Элстин бәәрн күн келнә. Эмчнр удан болл уга ирв. Эмчнр цаглань кергтә дөң күргв. Ода бичк-бичкнәр эдгҗәнә гиҗ авальнь Вера Кекляева келнә. Сән медрлтә эрдмчнр эмчин һардврт гемнҗәх улст ЛФК-н кичәлд цогцан батрулхд нөкд болна. Эднә һардврт үйин дөрглһнә, бадярта әмтн ясн мөрстән цогцан, оошк цуцан батрулҗ, мелчлһнә хөөн эрүл-мендин хаалһд орна. Җил ирвәс мана һазр деер кесг сай әмтн зүркнд цусн буусн учрар әмнәсн хаһцна. Арвад сай әмтн энүнә хөөн эрмдгтә улсин тоод орна. Тиигәд цаглань эмчүр дөң авхар ирх кергтә болҗана. Эврәннь эрүл-мендән шинҗлҗ, ямаран нег эндү бәәхлә, энүнд оньг тусхах кергтә. Болв зүркнд цусн буудг гемәр җил ирвәс баһ наста улс икәр гемндг болв гиҗ эмч-физиотерапевт Игорь Басангов келнә. Гемин хөөн шинәс цогцан батруллһна керг ик дааврта керг гиҗ таңһчин больницин эмчнр тоолҗана. Эмнлһнә физкультурин өмн гемнҗәх күүг шинҗлҗ, ямаран даалһвр эмнлһнә физкультурин кичәлд күцәхиг зааҗ өгнә. Өдгә цагт эмнлһнә физкультур ямаран нег мелчлһнә болн эмнлһнә хөөн эркн биш күцәх тоот болҗана. Таңһчин кесг әмтн таңһчин һатц одл уга сән өөдән чинртә дөң энд авна. Җил болһн ЛФК кабинет шин оборудованяр теткгднә. Эмнлһнә физкультуриг өдр болһн кех кергтә болна. Туснь тер саамднь үзгдшго, болв тер бийнь бийән бәрҗ, эмчин даалһвр күцәхлә, туснь иргчдән үзгднә. Энүнә һол күцлнь ахр кемд эдглһн биш, болв иргчдән күндәр гемнл уга бәәх күцл болҗана. Аҗин Светлана, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Төмр хаалһар Элст — Анапа әмт зөөдг көлгн йовҗана. Поезд хойр купейн болн хойр плацкартн вагонмудас тогтҗ, долан хонгт нег дәкҗ йовна. Цуг вагонмудт йовх улс сән таалтаһар хаалһан давулхин төлә цуг кергтә тоотар теткгдв. Поезд хаалһд 18 час 37 минут давулна. Давсн җил вагонмуд 70 процент дүүрсмн. Поезд өдгә цагт әәмшг уга, йиртмҗд харшлго, олнд олзлгдх амр зуульчллһна арһ гиҗ тоолгдна. Ө-шуһу мод хадһллһна федеральн төсв күцәҗ, Хальмгур «Экология» келн-улсин төсвәр дөрвн трактормуд ирв. 2022-гч җил ут тоодан Хальмгин йиртмҗин көрңгин болн йиртмҗ харллһна министерств нәәмн шишлң техник болн 39 ө-шуһу модна эдл-ахун урһмл модн урһҗах һазрт түүмрәс саглулһна керг-үүлдврмүд күцәлһнә төлә хулдҗ авхмн. Сарпан района Салын Тугтун селәнд төвкнүн цагт һазр-һазрар болсн дәәнд орлцҗ әмнәсн хаһцсн интернационалист цергчнрт нерәдсн көшә секгдв. Байрин кемд мемориальн комплекс секлһнә керг-үүлдврт Салын Тугтуна СМО-н һардач Аркадий Даржинов үг авч, эн цергчд эврә төвшңгү седклән медүлҗәх йовдл гиҗ келв. Салын Тугтуна мемориалд Советин Союзин Героймудт Эрдни Деликовд, Эрнцен Бадмаевд, Әрәсән Герой Геннадий Лячинд, цааҗллһнла харһсн болн Чернобыльск АЭС-т болсн аюлд орлцсн улст көшәс тәвгдв гиҗ Сарпан района РМО-н толһачин үүл цаг зуур дааҗах Галина Бембеева келв. Афганистанд церглҗ, эврә даалһвран күцәҗ йовсн цергчнрт нерәдсн көшә эн ансамблин нег хүвнь болв. Керг-үүлдврин чилгчәр цуг хурсн әмтн бумблвд цецгүд өргв. Казанск кафедральн чонҗин оюни гегәрлгч цутхлңд Элстин епархин шаҗна цергчнрин болн Хальмг Таңһчин Толһачин өлмәд үүлддг көгшдүдин советин гешүдин харһлт давв. Төгрг ширән янзар давсн сүүрт Хальмг Таңһч авг-бәрцин ясвран делгрүллһнә төр хәләгдв. Харһлтын йовудт орлцачнр баһ наста үйнрин төрскнч сурһмҗин төрәр күүндҗ, Хальмгин һазрас дәәнд мордҗ, Советин Союзин Героймудын нер зүүсн улсин санл хадһллһна төлә күцәх төсвс темдглҗ, регионд олна негдлцин болн шаҗна организацин хәрлцәнә тускар тоолврарн хувалцв. Эн харһлт дөңнсн седвәрин негнь гиҗ Элстд буйнч церглт нерәдлһнә дәәнә цагт эмчәр церглҗ йовсн күүкд улст нерәдсн көшә болҗана. Салу оньг әрүн Сергий Радонежскин авад 600 җил болсн өөнд темдглһнд тусхагдв. «Уралан» футбольн клуб ЮФО-н, СКФО-н әңгин һурвдгч дивизиона команд дунд Әрәсән ик марһана һурвдгч девсңгин наад гертән давулв. Элстин клуб «Юность» стадионд «Волгарь-М» Әәдрхнә командла харһв. Түрүн минутас авн мана команд наадыг авч, 4-гч минутд гол цокҗ орулв. Эн нааднд командын шин гешүн Алексей Бузняков йилһрв. Александр Насташев дәкәд нег гол цокҗ орулв. Хойрдгч әңгд «Уралан» бас сәәнәр наадв. Дома мы проиграли, мне кажется, да? 3:1 проиграли. Ну вот, четвёртое место, да, они что-то там с «Динамо», да? С дагестанским «Динамо». Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.